Hello ripengrang, dikimna da·alde ia dingtangmancha na·songna golpo aganatna sienga, dikimna na·simang jemangan golpo knana sikachim, jemangan golpona interest ong·achim, ua manderangnasa anga golpoko aganatna amenga, dikimna na·simang knana sikachim, knana gita man·gen, funny-ba ong·aia iade, aro mingsara saniba maimarangode, haida duk donggiparang ka·dingnarangba sikgenmo, ine gimin sa ia golpoko aganatna amenga, dikimna na·simang knana sikgenchim, knana gita man·gen, dikimna anga da·o golpoko joljol start ka·gnamo. Dikimin salsao, song damsao, mande saksa dongachimna, ua mandeara namen cha·u rakana, aro je donga bosturangko, songni nokni bosturangko bia ra·e ra·e mingna. Gipin china badingeba gamchinrangkode, jekai tangka paisa dakgiparangkode bia stock ka·e donengachim namo. Da·ode uno miting tiktak salsao buchuma saksani nokko bia cha·una gita napahana. Dino buchumade namen kangalbegipane. Aro seltaja beltajana dikimnade. Ua cha·u kokara ma·sijamo biade seltaja biade beltaja ine mina ma·sija aro gipin district-oni gipin biaponisa cha·u kokarangde re·baajoknamo. Aro chipchip chapchap bia napahana. Dikimna da·ode baditaba salniko bia gusuani gimin, gusuani gimin mo, biade gusuako biade ong·katna neng·nikani a·sel biade stue stue donanaromo. Da·ode karakrangko stue stue donana, dikge doni minade. Ja·mano mai ong·jokna? Donge jokna? Ua mai, biade, cha·u kokgipa mandede dut donga inesa biade dut dakesa biade ringsrangjoknaromo. Da·ode mai biade mitchi, mitchi, jarpreng. Mitchia mo. Da·ode biade ringjokna. Ringe mina biade okkajoknamo, okkae mo ringe bang·ajoknamo, bang·ani gimin biade ong·katna neng·nikani gimin biade stue stue donajokna, an·tang an·tangde. Dino biade neng·nikjokna, dikimna ua cha·u kokgipade ringjokna. Aro unoniko mamungkoba man·angjajokna. Bini ringgipa dutan ong·jajoknaromo. Ua dutara mai ong·jokna? Karaksa ong·aromo, karak. Dikimna biade ja·mano chanchijoknaro buchuma aro re·narangba bilgrijok aro bi·sara ua buchumade saba donga ine chanchijoknaro. Aha, angni cha·gipade ba ringgipade karaksa ong·na nanga ine mina bia chanchijokna. Cha·ue cha·ode, basakobade namgijakoba chagronga ine, oltode namakoba chagronga. Na·a cha·u nanggenchim ong·ode, cha·una re·gipa mande ong·ode mo. Na·a cha·u nanggenchim ong·ode, na·a cha·una man·ode na·a kusi ong·gen, ma·sia. Aro na·a cha·utainaba sikgen. Uni gimin cha·uakode jakkalnabe ne ripengrang. Aro bi·sara ia buchuma maiko chanchia? Na·song ma·sia. Ia buchumade bini dongipa biaponiko karak stuchakgipako bia nikjahana. Dikimna nikjae mina, ian sandiora do·gachol sambaniko nikana. Ua do·gachol sambaora mai dake angni dongipa stugipa, stuchakgipa diktiara maikesa ia do·gacholna sokbaa ine mina bia chanchianamo. Aro sawa jada dakgipasa angni karakkora cha·angsrangjok ine mingna ka·dingahana buchumaba. Aro bini sagipa jomgiparangba an·sengangpilanamo. Maina jara ong·e nikamo, ka·dingna sikaiaha biaba, bini dukan gapgipan diktisade kusi ong·angpilanaromo. Dikimna ripengrang, namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, comment ka·bo, aro mikkangchi anga namgipa Garo golporangko ra·bagen dikimin. Anga da·alde an·tangni chanchiakosa, aro bano banoba saniba saniba aganako knakosa, angade aganatna nikna dikna aro anga singgen, na·simang maini gimin aganatna aganatenga, dikimna na·simang comment ka·e donangbo, anga na·simangni comment-ko nigrike, anga golpoko tarina gita jotton ka·gen, dikimna. Ian anga gitalgipa video ong·enga. Dikimna na·simang angni git channel-ko, na·simang music video-rangko nina sikgenchim ong·ode, iano nibo, Daniel Man ine mina anga dona. Dikimna na·simang search ka·e nibo, anga na·simangni support ka·aniko nangenga. Dikimin anga ian Garo golpo ra·baenga. Ia channel-de anga Garo golpoko anga na·simangna agangen. Aro dakgrika dinggrika gimikkon anga na·simangna talatanggen, mai dake dakna nanga gimikkon mo. Aro Sanjara banoni, Sonaramara mai daka gimikkon talatanggen, dikimna gimikkon mitela, gitalgipa video-na na·simang re·bana gita man·gen, next video an·ching grongtaina.